Give thanks I'm alive, almost died two times. There's a reason that I'm still right here. You know I just wanna live my life. Now I really wanna shine my light. Tam ngeingei le hing nonlou himhim di chih kia lungsim a om kha. Ka tute nupa toh, a tapa pa toh, a zi gai lai ahi a. Kou kha ka vek ua gawm a mi li, a gai lai ten toh gawm a mi nga bang Activa a tuang tou dan ka hi uh. Activa mi nga kipua. Nga chi chu a khat pen a sunga om lai maw. A tapa pa uh toh, amau nupa toh, kei toh mi li ka hi ua. Leh bang hiam chia damna ka neih nawn leh, nang deihdan bang a hinkhua zang ding ka hi, chih khong a bang Pathian kiang khong kilang. Na piangthak ma maw. Kihahkhia in a masa pen a pek khat bang ka valh suk kei leh bang a mut teng dia hinkhua kilangkhe ut thak na om uleh, na khut uh ong lik un ong chi a. Huai ni in ka khut lik in Jesu Khrist a dingin ka bangkim a chi dia. Ka taksa, hin, ka lungsim, ka ngaihsutna tengteng amah kipia hi lut a, huai ni a Jesu Khrist a dia na kilangkhia. Nang leh nang non ki-introduce thei diam? Kei ka hihleh Vungsonpau ka hi a. Valveng a Tulela khosa, ka nu leh ka pa toh, ka zi toh, ka tate thum, tapa nih toh, tanu khat toh, khosa lel ka hi. Oh, kipahhuai e. Na piangthak ma na hun zat dan. Piangthakna ka hun, ka piangthak ma ka hun zat dan ahihleh, kei kha zu sal a na tang ka hi a. Zu kha damdawi zat a zang mai. Huai om kei leh tha le nei zou mahmah lou. Mut teng le off gai. Zingkal bang thoukhia, kihahkhia in. A masa pen a pek khat bang ka valh suk kei leh bang a mut teng bang le om thei lou dan a hinkhua na zang ka hi. Oh, kipahhuai e. Hiai i gen kawmkawm in a kou le kon thei ua maw. Kei mimal tak in a kon le kon thei a. Nidang a na hun zat dan toh tu na hun zat dan hi kibang lou mahmah khat om a. Biakin a le kimu mengmeng lou, tun a biakin a kon mumu a. I chiang khunkhun in a non pai zel a. Bang a na testimony gen di khong om hia, ahihkeileh hotdamna va mu na hia, chih pen hi na testimony tangthu pen non gen thei diam? Gen thei ni kei. Hinkhua lui, bangtan hiam toh kong gen dia. Din a gen tang mah bang in a, zu sal a tang in a, hinkhua zang. Zu ni teng a kha, zu om kei leh bangmah sem le sem zou lou, bawl peih lou a i chia hinkhua zang tou a ka om lai in a. Ni khat ka tute nupa a tapa khat uh toh Lamkang zin ua, Singat a kha tou ding in a ka kisa. Huai ka pai tou lai in a, Tualnuam khen tou, Lingsiphai toh boundary lak a accident ka tuak a, gari toh kiphukha in. Huai kha 25 August 2023 ahi a. Huai damdawi in a admit a ka om a. Huai serious luat ziak in a emergency in operation hong bawlsak ua maw. Huai kha 2023 a kisukha, August a kisukha kha, 2024 sung kha damdawi in a om zel, pawt zel, kum khat sung bang kienkol leh ka zunkhum ziak in a hoih lam te manoh thei lou in ka om a. Chih leh 24 sung, kum khat ka zat bei nung in a, hoih lam a manoh lou ziak in 2025 in kha Mumbai lam a ka naute pang bel a kienkol ding in ka zin suk ua. Huai kha kum nih chinna ding ahi ta. Kum nih bang damlou a ka om tak in a, ka kingaihsutna, ka ngaihsutna hong vak, hong vak vai a chih di. Ka buai mahmah ta, piangthak. Nidang a camp bang a na lut zel, piangthak khat ka na kichi. Ka hinkhua zat te khat, ka hinkhua zat dan te ka ngaihsut chiang in a, piangthak hi leng, hiai dan a hinkhua zang lou ding ka hi chih te bang ka ngaihsun a. Ka buai pan a. Chih leh YouTube khong a thugenna te khong ngai in, chialpi, hotdamna chialpi te khong ngai, ban a Bible khong sim, chia hinkhua ka zat tou chiangin a, heutupa Damkhothang thugenna bang a, piangthak khat in Bible sim ding, kikhawmna pibawl ding, thumna pibawl ding ahi, a chihte bang, ka hinkhua ka zat khak louh vek ahi a. Piangthak lou ka hi, chihte bang, ka kimusuah deuhdeuh a. Huai chiangin a, heutupa Lianding in a thugenna, kisikna i chih kha, i lampi zuih khengna ahi. Thil hoihlou i hih pen kha tawpsan in thil hoih a, Pathian deihdan a hinkhua zatna pen kha kisikna hi, chih kha hong gen a, Jonah tangthu tungtawn in hong gen a. Huai khawng in a kei kha kisik lou pi a, kei deihdan a hinkhua zang a piangthak ana kichi chi, chihte khawng kha kong chiang tou deuhdeuh a. Hileh adang thugen ka ngaihte, sermon chialpihna ka ngaih teng, i neu mah pat leh hi thou mai zak tou, Jesu Khrist ei tang a hong si, ni thum ni a thou nawn. I khelhna teng pua a cross a hong si in ni thum ni a thou nawn, huai i gintak leh hotdam kihi ahi, piangthak kihi ahi, chih ana theih vek uh maw. Huai pen la ka gingta mahmah, kei tang a hong si ahi chih leh ka gingta. Huai la ka lungsim la nuam thei kei a maw. Chia, huai tan chauh a pianthakna hilou de hi, chih khat buai in ka buai ni lou a. Leh, hun bangtan hiam hong kivei nung in a, heutupa Khamkhual in thugenna khat a, I theihna chiang. YouTube mah hia? YouTube mah. YouTube a. YouTube ngen a, huai kong gen zek dia, Mumbai a kha va khosa in naute kha na sem uh, kei kha inn a om in, YouTube a thugenna khawng ngai a chia hun zang ka hi mai a. Ka thu huai ka ngaihna kha, i theihna chiang, i ginna chiang kha pianthakna hilou ahi, hong chih chiangin a, ken leh thei a thei, ging a gingta hing a. La piangthak dan a kikoih theilou maw. Kei tu ka hihna tawh hong gen kha chet a huai pen a maw. Leh, a ban hong genna kha, ei kha Jesu Khrist a dia kha, ei thu om nawnlou, ama thu a kipiak lut di. Han, i hihna tengteng maw. I hihna tengteng kha Jesu Khrist a, kei a hi nawnlou ka hi. Keimah leng kei a hi nawnlou ka hi, nang a hita ka hi, na ut ut in hong zang in. Chia, Jesu Khrist a dia ei va kipiak lut chiang a kha pianthakna hi pan ahi. Hong chih leh, huai ka chiang mahmah. Hiai vele ka zonzon, kei deihdan a hinkhua zang a piangthak ana kichi chi kei vele chi. Huai ka chiang mahmah a, huai ka chian kawmkawm in a, ka thil hih ka muam theih muam, ka laizial tepte khawng kha pai khingawl, tawpsan zoulou in hinkhua ka zang tou lai a maw. Lungsim nuamlou pi in hinkhua ka zangzang a leh, ni khat Christmas ni ka va kikhop leh, Pastor pan thu hong gen a, Pastor Lalduhsaka in. Thu hong gen a, huai a lou a gou kisel gu mi khat in a muh in, a neih tengteng lou zuak a, huai lou lei, vangam maw, vangam gentehna a, huai khawng hong gen a, huai ban a ka Bible simna, hua, ka Bible simna leh kong gen dia, ka Bible sim khakna khat, Korinthon 1 bung 6 chang 19, 20, Kha Siangthou temple na hi uh maw. Noumau a leng na hi kei uh, man a leisa. Huai kha, noumau a leng, ei a kihi nawnlou, man a hong kileisa hita maw. Ei thu a hinkhua kizang thei nawnlou. Huai kha, na kha uh leh na taksa un, Pathian a mah in, Pathian pahtawi un chih kigelh vai maw. Huaite khawng kha hong chiangsak semsem a, Pastor pan thugenna teng khawng toh, kei kha a vek a kipe khelou, Pathian a dia kipe khelou ka hi chihte kha ka chiang semsem a. Huai nin Pastor pan sapna hong pia, sapna hong nei a. Hinkhua kikheng ut, Jesu Khrist a dia hinkhua kilankhe ut thak na om uh leh, na khut uh hong lik un, hong chi a. Huai ni in a, ka khut lik in Jesu Khrist a dingin ka bangkim, ka chi dia, ka taksa hin ka lungsim, ka ngaihsutna tengteng ama a kipe khe lut a, huai ni a Jesu Khrist a dia na kilankhia ka hi. Kipahhuai mahmah e. Koma Pathian hon em, nang tungtawn a Pathian in hon houpihna a hon em maw, na zakna pen bang hi din na gingta? Pathian hon em pen chu, hiai ka damlouh lai ka chi dia, ka accident ka tuah ma damdawi in ka tun la, ka om khawng in leh, hiai dan a na hih toutou leh si di na hi chi. Hong houpihna aw nem in maw. Ka za a, hilele. Na, cha, a ging chu hilou, hilele, ging chu lungsim lou ha, a ka ging ngaihsutna khat om maw. Hiai dan a na hinkhua na zat touhtouh leh Pathian deihdan a hinkhua zang lou ding, si ding, gawtmun a pai ding chih tan maw. Kei leh kei kitheihna hong pia. Huai tan a kha ka hinkhua ka kheng louh ziak in a. Pathian in kha hong it mahmah ka chi dia. Hong itna ziak in a, accident nate bang ka tuak a. Bang ziak a hong itna, hong it ziak, chi ding ka hiam, chi ka hiam i chih leh kha. Kei hatna a kha, hiai ka zu sal tanna apat pawt khe zou nawn lou. Ka accident in chin, accident ing a, accident tuak ing a, huai ka accident tuah pen bang leh, ama dam pah bang hi, ama bang dam pah in hileh, kei kha zu dawn nawn pah di maw. Zu sal bang, ka zu duhna kha bei tuan lou ahih chiang a zu a lut nawn ding ka hih ziak in a, zunkhumte nei maw. Zunkhumte, ka zunkhumte neih ziak in a, a mate kha dam lou in, kum nih bang ka kiat kol sung in a, Pathian houpihna ka za a. Hiai hotdamna lampi ka tuahna ding, lam ka totna kha, lampi poimoh mahmah ni ama, huaite kha, ka accident na toh, ka zunkhum neih. Huaite kha, ka Pathian in kha, ka hotdamna ka muhna dia lampi poimoh mahmah hong na bawlsak ahi, in ka thei. Thil khat kon dot beh diam. Accident tungtang a maw. Accident tungtang in a, nou mi bangzah accident, nang toh sim a mi bangzah accident, ahihkeileh un phukhate mi bangzah, a liam bangzah chih khong. Na theih tan om hia? Kou kha, ka tute nupa toh, a tapa pa toh, a zi gai lai ahi a. Kou kha ka vek ua gawm a mi li, a gai lai ten toh gawm a mi nga bang Activa tuang tou dan ka hi uh. Activa mi nga kipua. Nga chih chu a khat pen a sung a om lai maw. A gai lai. A tapa pa uh toh, amau nupa toh kei toh mi li ka hi ua. Amau chu Bullet bike a hong tai un, mi nih tuang maw. Huai tual nuam khen tou in a, ken auto khat overtake makhelh tou leh, amau leh auto khat hong tai suk hong makhelh un chin, chia kiphut tuah kha maw. Kiphut kha un a, ken khua ka phawk kei ngal a, khua phawk lou in leh, a zi a numei pen zong a, a khiguh kitan ahih chiang a, a tunu pen zong, a pasal in kha kou a dam loute hong buaipih sung a, amah pen kha na hal maw. Koute kha hong buaipih sung a khatte ana tai mang dan ahi. Oh, a chih leh, un phukhate nun taisan uh, damdawi na leng delh lou, chih nai ve maw. Damdawi na leng kha lou, ketkol man leng siksak lou, huai dinmun hia maw? Huai ah na lungsim bang a, khua na theihna chih ni. Na ngaihtuahna. Huai na. A hehhuai mahmah a. Mi tampi leh, huai lak ortho ward chih khong accident hong omna tangpi ahi a. Mi a sukha ten kha enkol uh hoih deuh a, enkol a poimoh teng kha. A etkol uh a sum a pai. Bang poimoh teng a etkol uh ahi mai a. Ei a i chi ding om lou. Amau lang kilang lou ahih chiang in a. Bangmah leh chu kigen thei tuan lou. Hehhuai pen mah chi di mai, gen di dang lem lou maw. Hehhuai pen mah hi mai. Accident lou bang hi leh chin kikhek leh kikhek lou di. Huai dinmun ahi a. Tuna amau bang mu hi leh chin maw, bang na chi di, bang na gen di amau kia? Tu bang in hong kichi a, hong pai uh hen la, huaite ka hi uh hong chi lou. Chibai ka buk dia, a masa pen in a. A tung lai in chu ka heh mahmah. Hileh tu in kha ka kipak ta. A ziak chu, hotdamna ka muhna ding a Pathian in kha, nou kha siksan poimoh tak a hong na bawl ahih ziak in, noute ziak a hotdamna tang thei ka hi in, na tung uah ka kipak chin kipahthu ka gen di. Thupi mahmah e. Hinkho lui leh hinkho thak bang a kikhiatna? Hinkho lui i chih pen chu, ka hinkho lui ka ngaihsut chiang in kha, ka ngai het kei a, chi mai di. Nuam ka sak penpen ni khong ka ngaihsut chiang in a, Setan in a kipak mah ding chih khong ahi a maw. Hinkho lui a hun nuam ka zat penpen ni khong in a. Huai ban a, i sum neih sunsun a bang, i zu di khong kingaihsun kunkun maw. I sum leh pai kha kiseng in chin, huai banah kha i taksa in hong lel maw. I taksa in hong thuak lai. Huai banah, i sih nung chiang a meidil a hong kailut ding hi lai chihte khong ka ngaihsut chiang kha, ka hun kha lui kha kisikhuai ka sa petmah. Hinkhua thak a gen ding hi leng. Tuin a, hinkhua thak a kong om chiangin a, zi leh tate khong bang Pathian in ei mohpuakna hong na piak ahi chihte khong bang ka theikhe ta maw. Innkuan sunga bang pa poimohna liat a let dante bang ka theikhe a. Innkuan sunga pa in kha tate kha etton tak, pa pen kha tate adia etton tak a om di. A lampi lak tu a om di maw. Ei kha nidang khong deuh in en zu kidawn in chin, khamsa khua tate kithuilh. Na hih louh diu ahi, zu na dawn louh diu ahi chih khong bang a kithuilh maw. Huai kha na dik lou lou mahmah. Thulak lou lou tel lou maw. Huai kha na dik lou lou mahmah in chin, ei kha tate a ding a kha hoihlou i sakte kha en a masa in hih kei thei in, ei kha a lampi lak tu in pang thei leng chihte khong bang ka hinkhua thak a kong muh khiat ahi. Thupi mahmah e. A taisan di i chih, i chih a i khiak lah mahmahte khiak lah huai taktak mah hia? Nang ngaihdan in a. Kei ngaihdan in a, khiak lah huai lou lou petmah ahi ka chi di. A ziak chu, den a ka gen sa toh leng kibang sim a. I khiak lah teng kha, i khiak lah teng kha Setan deihdan ahi a. Leitung a hinkhua Setan deihdan teng kha en kikhel a in chin, ei taksa mahmah ding a hoihlou teng mah ana hi a. Khiak lah huai lou lou petmah hi. I taisan di i chih pen khiak lah huai lou lou mahmah hi kawmkawm a, khiak lah huai di dan a kikoih in chin. Huai pen hi tuailaite a, tuailaite huai mun a tang om lai din a ka gingta maw. A kuakua hileh, i tua, i zu leh sa tang bang, ahihkeileh muam theih, tep theih muam theih a, ahihkeileh numei pasal kal a tang bang om di maw. Huaite adia, taisan ngam huai hi, chih dan in a, na gen theih di om diam? Leitung a hinsung in kha, ei kha, Pathian hing Kha Siangthou temple te hi ua. Pathian deihdan hi a. Pathian deihdan a i taksa pum zang dite hi ua. Huai kha, Pathian deihdan in kha, Pathian deihte hi leng kha, i taksa di mahmah zong i hoih nang ngen ana hi. Leitung a kha, i khiak lah, i ngaih i chihte kha, i taksa ding mahmah zong i hoih lou nang ngen. I sih baih nang, i nat nang ngen ahi a. Huai ahi ziak in a, Pathian deihdan mah hinkhua i zat leh, leitung a zong nuamsa ding, i sih zoh chiang a zong nuamsa ding hi. Kipak huai mahmah e. Tuailaite dinmun mah. Tulai tuailaite kha phone toh lou leh ki om lou, phone leh ki nei vek. Ahi a, tuailaiten phone pen bangchi bang a zat ta, ahihkeileh media pen bangchi bang a zat, social media pen bangchi bang a zat di. I chih kha, nang ngaihdan maw, non gen theih diam? Phone kha a kinei chiat a mah in. Phone a kha, thu hoih lou leh tampi om, thu hoih leh tampi om ahi a. Huai pen kha, WhatsApp channel khong bang, khenkhat a bang, mi kiselna himhim, mi kapna himhim bang om maw. Mi totna himhim hi, a nang a kibawl himhim bang leh om. Huaite kha, ahih theih leh kha, a poimoh leh. Follow khak zenzen leh leh, unfollow suk mai a maw. Huaite kha et tam lou zawk dingin, thu hoih tampi a om a, thugenna. Thugenna i chih chiang in a, nungzuihna lam kitasam hi veng aw i chih leh nungzuihna lam a om a. Ka hotdamna lam, kimuangmoh hi veng aw i chih leh chialpih lam a om a maw. Huaichia, innkuan kikepna ding khong bang leh, ei pau a ngaih theih di a dim a om ahi ta. Huaite khong in kha, i phone te zang thei leng hamphatpih mahmah di. Sum, saptuam in leh sum tampi seng het lou a, ei leh ei leh na kizong zong thei di, dan khat a om thei di maw, i YouTube khong bang leh, den a non gen dan in a, i hotdamna bang leh zong thei, nungzuihna lam leh zong thei, ahihkeileh, i Good Friday message bang ngai gut chih leh ngai thei, a gut teng a ngai thei di dan khat in om a, i media hi zang manpha mahmah leh mah, i sum sen bang leh tawm mahmah di, saptuam bang leh hotdamna kem sai, sai noinoi chih leh ngailou di khop a i om thei ding in ka gingta. Hoih mahmah, kipahhuai mahmah e. Hotdamna i neih leh, i piangthak leh, chia i sunglam apat un phululut khat om hi ve aw. Gen hia kut nopna hia ei kei leh. Huai a, kua hiam khat kiang a ken ka va gen di, ka hotdamna ka kipahna mi kiang a ka gen di. Huai pen kha a poimoh pen dan a i lungsim a ging in chin. I nang a leh om thou ding in ka gingta. A zoh na maban a bangchidan a pai sawm, bang na hih sawm a, Pathian a di na kalsang zaw hiai ka suan di na chih khong om hia? Pathian thu khong gen ding in a kichin kei lou mahmah, Pathian thu theih. Huai ding in a Bible khong bang, Bible thu khong kha theihna thei ut huai a maw. Huai a hong panpih theih khak leh chin kha, tun kha MTC admission kihong lel huai pen a, admission ka bawl sawm a maw. Huai a training te lak tou a, saptuam sung hi in, innkuan sung kepna hi leh, Pathian deihdan a hinkhua a tam thei pen a zat sawm ka hi. Kipahhuai mahmah e. I lawm Pau piangthak ahi, chih khong a, an lawm ten leng za di in i gingta. Mi zu dawn khenkhat kha, nge, a lawmte khong na zak chiang ua, suat leh dai ken teh, chih kha chi ken teh, chih kha om sek in chin. I nang huai dan khong na za hia, na zak leh bangchidan khon gen ua chih kha non gen te dia. Ka lawmte, mi nih in hong gen ua, ka inn ah hong hoh mahmah ka kiang hong gen ahia. Ken kha Pathian hoihna kha ana kigenpih ut lua maw, sam amau leh, i tan pen amau leh kipe sawn ut lua. I na genpih chiang in, nang leh hong dawn nawn mahmah ni teh khong hong kichih khum a maw. Dawn nawn huai hong kichih khum chiang chu, dawn nawn mahmah kei ning chia va dawn suk gegu sang in, dawn nawn chu ka sawm hetlou hia, khong ka chi zel a maw. Khat in bang, na sem khong in hong kuan leng dawn nawn mahmah di hi. Hong chi mahmah. Hiai dan khong ka na tuak a, hi leh leh. Pathian hoihna hiai tan i muh nung a chu, zu dawn teitei chih khong chu om theilou dan in ken ka koih ve. Va lung leh va lunggulh na di thu lem nawn lou maw. Huai lou non gen leh, ei lam kha i tawn dan uh lei sim a. A zu dawn lou hi leh leh, a mi maimai hi leh leh. A piangthak leh leh, nungtolh thou na ve, zing chiang kikhek nawn thou di, chih dan deuh piang khat a, a Setan di dan deuh piang tam hat kitam in chin huai pen kha, ana ngaikhe tu te in a gen khak ta kou mah leh huai chih kha tawpsan leh, i lawm hiam, i tanau hiam, i u hiam, i naute hiam, a piangthak bang om a leh, i kitasawn in a, i hiai Bible chang i sim leh nuam hi ve aw chih khong i neih theih leh, huai kha productive mahmah di a. Huchi i neih kei leh lah, i gingta kei leh leh dai di di mai. Chih pen kha kizil leh maw. I huai kha hoih ding ka gingta mahmah. I na lawmte, na khanvualte, ahihkeileh tuailai mi tampi zu dawn, zu leh sa a tang om ding in ka gingta. I huaite a dia, i na thuchah nop maw. I hiai chih leh hotdamna mu thei, hiai chih leh kha chih thei, chihte kha na gen nop om a leh non gen diam. Zu sala tang ten kha, ka deihsak mahmah. Ahihleh zak di ua, theih di ua. A tang nailou te zong i dawn toutou leh tang di maban. Addict nailou te zong hong dawn tam deuhdeuh leh ngolhak deuhdeuh di. Addict nang nai hiaihiai ahi a. Huai kha i thei ding a. Tua ana chiam kha thei zeuhzeuh bang i om leh leh ana khawlsan. Thei leng kha, a hak, a ngolhak luat ma a. A ngolhak luat. I dawn toutou leng ngolhak ding ahihna, ngolhak luat ma in ana tawpsan un la. Huai ban ah, kei tun tan a tung a, a sala tang a, noumau hatna a, kipek khe zou nawn lou, kisut khe zou nawn lou na om uleh, huaite a ding in a, Pathian in hih theihlouh neilou ahi. Kei bang, kei hong khek pan, nou leh hong khek thei ahi. Chih kha muang ngam ding. Muang ngam ding amah a bel di. Ka chih chu, en kha, Pathian kha, i va zon kei leh aman kha, hon force mawk lou, hong naih mawk lou ahi a. Pathian kha, en i va zon leh kha, i kiang nai chik a om. I va naih kei leh kha, aman kha, hong naih in, hong naih in chia kha, hong force mawk lou ahi a. Huai kha, Pathian kha i zong di ua. Bible te kha sim in lunggulh, a masapen a kha, ei kha, ei hatna, ei leh hoih kisa lou ding in a poimoh pen chu, ka omdan, Pathian deihdan toh kituak hi na hiam, ka hun zatdan chia, kisut a, ei leh ei moh kihi, kiphawk khe ding in. Huai chiang a kha, Bible pansan, Jesu Khrist a hupihna khong zong a Bible sim ding, huai ban ah, camp bang kinei zihzih khol lou hi leh, hotdamna camp sese lou phone khong mah maw. Phone a, YouTube khong a kha, hotdamna chialpi khong ngai ding in, Pathian kha zon theih. I zon leh kha, nai chik a om ahi. I zon kei leh kha, gamlapi a om toh kibang maw. Huai hi'n chin Pathian kha, en lunggulh tuntun di, zong di. I zon leh kimu ahi. Chih kha, ka tuailai mi hinpihte kiang a kon gen nop ahi. Oh, kipahhuai. Pathian la na deih penpen bang a di? Ka la deih pen ahihleh, Vinunlian in a phuah, heutupa Biakson in a sak, Jesu a muang peuh lechin, chia hi. Jesu a muang peuh lechin chih kha maw. Na Bible tang deih maw, a bung a tang na deih pen bang a? Ka Bible tang deih ahihleh, Psalm number 37, chang 5na ahi a. Chang 5na. Na omdan ding Toupa tung a ngai inla, amah muang in, aman a hih vek ding, chih ahi. A tawpna din a maw? A tawpna penpen din a, na tuailaipihte a dia maw, hotdamna i chi zong leh hoih di hi na chi om hia? Hotdamna chu mi tengteng a ding a, Jesu Khrist hong si ahi a. Ei, hia Lamka, ei, hia, bangchi gen dia hiai. Singtang mi teng khong kha, Christian innkuan a piang vek maw. Jesu Khrist tanchin thei kha lou kuamah om kei ua. A gingta vek i hi ua, kei tang ang si, ni thum nia thou nawn a gingta vek. Huai lah a deihdan a hinkhua zang zou lou ngen kihi maw. Huai ahihna kha, a poimoh ka sak mahmah chu, ei kha mi khial i hi, chih kithei phot ding in. I khelhna apat kha, Jesu in hong tan khe thei. Bangchi, i lampi tot kha i kheng utna, ei apat kikheng utna lungsim om phot a ngai a maw, piangthak hih theihna ding in. Khial ka hih lam kiphawk ding, huai chia kha hoih utna lungsim. Lampi zuih kheng utna lungsim nei di maw. Huai pen kha, ei hatna kihih zou lou, Pathian in hong kheng thei. Pathian muang ding in, a masapen a, mi khial hih kiphawk ding, huai chia hoih utna lampi zuih kheng utna lungsim nei. Huai pen kha poimoh pen ka thei. Lunggulh, lunggulh tinten mai di. Huai pen kha, ei hatna kihih zou lou, huai chia zong a chia zong mai di. Bible sim ding in, Bible a hong panpih thei, kei buaina ah, Jesu kampaute bang in hong panpih thei a, chih bang. Bible tungtawn apat zong ding. I kon len dang zual. Tuan hon gen leh. Nang hotdamna na zong in a Bible bangzah vei na sim? Ka Bible sim dan ahihleh, Thukhun Thak thum vei ka sim suak a, a vek in a Thukhun Lui toh khat vei ka sim suak a. Bible chu ka thei nai tuan het kei a. A hih theih lai leh a tam sem sim suak sawm lai ka hi. Kipahhuai mahmah e U Pau, tuni tak hun hoih leh manpha tak mai non pia. A sawnsawn in a, na tungah kipahthu kon gen thakthak hen lan. I Media and Evangelism BYF Valveng sik leh tang in a kipahthu kon gen hi leh maw. Nang na maban ah, na zil ut MTC hin, Bible na sim ut, ahihkeileh na hih ut tuamtuam na sep di omte, Pathian in hon pi hen lan. Na ginna man suah lou a, amah a dia kalsang zaw suan a, amah toh kinaih sem a hunte zangkhawm thei din a, Pathian in hon ompih leh, chih kha ka thumna hi. Kipahhuai mahmah e.